Kok nak mani agiah, nak mani tambah mah. Pabuka rasio mani ka tangah. Awak den. Eh, Pik! Kama namuah? Siko, siko lu. Kama bajalan tu sorang. Manga namuah tu? Eh. Duduak siko lu, ah. Eh, dipandang umur kau kini lah. Manga tu? Wah, proyek kau, ah. Proyek kau ni cair. Tapi, awak tu, itulah. Kalau nak duit kuasa aja, ah. Eh? Di mana tu? Awak bos ado dari Padang. Kerja juga di Nebi ni. Iyo. Proyek gadang, ah. Oh, iyo, bayo tu, Pik, dah. Gadang proyek Pik ni tu? Oh, iyolah. Kalau proyek kau mau ngene-ngene. Eh, satu bang, cek, ah. Wah. Boleh satu tu? Itu gampang tu nya. Hah? Nah, cuman masih apa syarat-syaratnya lo? Di mana lah, Bang? Iyo, banyak pula. Iyo. Syarat, tapi syaratnya banyak. Hah? Kalau Bang ni satu, syaratnya banyak. Iyo, yang penting, ah, ada proyek, perlu dulu. Ah, syarat banyak, tenang tu. Kau tenang tu. Proyek kau 5 M, beko. Iyo, sabar. Jangan gagah. Serius bana ni. Kadang-kadang Taufik bagagah aja, patang tu proyek-proyek, ndak lo doh, gagal lo kan. Kini serius kau? Kini ko iyo ka si abang. Hah? Si abang. Ayo, dah lah, Bang. Iyolah. Ah. Tapi tenang tu. Abang, iyo pengen lo mode-mode gudang, Bang. Sakali proyeknya tu awak manganggur satahun ya kan? Iyo, tanang lah. Macam dia orang motor, gue iri lo, macam dia, ah, tu. Beko lah dulu tu lo, proyek tu lo, apa-apa di sana ko. Beko aja tanang lah, Bang. Awak ka pi meeting sudah, deh. Pi meeting, ai? Ya, beko, oke, nomor ada lah, Bang, kan? Onde. Paling ka pi syarat itu NPP. Ah. Ah, tu proposal. Ya. Ah, beko, ah, tu KTP, data diri, Bang. Beko, Bang, kirim ke awak. Beko, biar awak kabar, no. Tenang tu, awak kalau si Taufik berarti meeting tu, salut nanti. Oh, oke, sudah, deh. Ya, ya, ya. Ah, ayolah, sukses, sukses, Bek. Ande, yo, bana, apo bana Taufik ini tu sabana je. Tapi, ayo, ah. Deh, ko lo nan tabedo, eh. Weh, motor uta, motor, jawab ayo, jabin aja, wah, wih, bah. Otang li 5 M, meeting, meeting. Ako kacang ni babih aja, punah gagak. Oh, ah, tago balai. Apa ni yang ada deh? Titinan sari di badan. Upah nan senjang jo parasaian. Eh? Mandok-andok baca tu. Oh, si Metra, Mak. Mangai tu. Ah, tu kerjanya. Oi, Metra. Yo, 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 Bang. Abang. Manuang-manuang manga di siko namonyo ko? Cari inspirasi, Bang, ah. Manuang-manuang ko duo kemungkinan ko yo. Ko nak disembai dalam, ko nak mati ko. Ayam bang utang manuang-manuang mati, eh. Bisa, bisa lo. Banyak pulo. Manuang ka manuang je. Itulah, cari inspirasi siko, ah. Ko yang mantap. Inspirasi a nan bacari? Jaleh, awak bujang-bujang ko ndak buleh manuang-manuang lah. Yo, baalai. Itu lo kini, ah, ko pamandangan dek mantap tu siko kan. Tu rancak inspirasi ko. Apo nan bacaliak di situ? Pamandangan mantap ko. Gunuang ah, duo. Nampak kan? Ma gunuang? Gunuang duo lah. Gunuang lo tu. Ah, mangko, eh. Tu gunuang duo tu. Awan je nampaknyo ma gunuang, eh. Wah. Malah. Yo, ubek kode buek mamanuang kau mah kau. Tu awan tu. Gunuang aja. Eh. Ini nampak je gunuang dah ini. Awak bujang-bujang uleh manuang dah. Harus berkegiatan. Buek proyek takah bang kau caliak ah. Aduh, ada proyek tu. Weh, proyek bang gadang ini. Aduh. Cuman kebetulan di alun masuk aja, sedang nunggu-nunggu informasi ya. Apa proyek itu? Satu lo cek. Awak ke proyek tu mana ti? Yo, satu lah. Iyo. Baca muhanya. Tunjuklah cara itu, ha. Ndak, tu mamanuang siko je, je caliak gunuang. Si anu nampak, Demetra? Sia tu? Itu muda. Kayo gini kan? Oh, paja tu. Lai, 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 lai. Itu samo jo bang bisnis itu. Anjir. Ah, jo abang jo ini tu. Wah. Anak buah abang patang tu. Kayu belindak nampak gini ya? Ah, cuman jan takah Bang Pet. Bang. Dia kan dulu kayo tu. Yo, ini yo. Bansek kan? Jatuh tapai kan? Itu dia pangicuah. Ah, jan ditiru, eh. Takah bang samo ketua pemuda tu nampak. Ah, lah. Tapi Bang Pet tu pangicuah, Bang. Ayo. Itu katangko yo banyak info no, di media sosial kan, Bang Pet. Iya. Bang Pet ini tu ya. Pengicuah tu. Jadi ikut-ikut ya. Yo proyek jo ketua pemuda tu lah. Ado tu, ado. Iko lah Bang Tunjang, tanang tu. Oh. Kau di mana beli yang? Iyo, itu tu adim ko. Lama. Sama. Yo, etek kan, etek memang awak langganan sinan tu. Mamak tu ya? Jangan-jangan mah coba, salah lamak-lamak salah apa? Iya. Yo. Inolah. Oh, itu lo, cok mali mah. Nah, tu lah. Dia mana-mana nak. Oh, dia mana? Awak bujang tu, nak, pikiran bisnis, pikiran masa depan. Kok kayo bisa bini. Nah, yo, bini kau ciek. Bini tu, ha. Ah, kok nak Bini tu, ha. Ah, kok lah kayo mah. Bisa bini ciek, duo, tigo, ampek. Banyak bini. Piti dia tu kan? Ya. Oke, oke, sip, sip. Ah, kembali lah. Itu, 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 itu. Aduh. Oi! Eh, iya, Bang Topik. Bamanuang ka bamanuang jo lai. Baliak kami lah, apa tu? Jangan bamanuang ka bamanuang jo. Ah, itulah. Beko ditimpuak di batang mangga ko mati beko. Manyumbang lo urang 2.000. Payah lo urang gara-gara awak. Ko manuang ka manuang. Inun duo ka inun duo. Tu mangko babini. Inun duo yo bacaliak bapak pikian. Eh, anak bujang kini. Talanyo. Ado korek? Tak korek. Pinjam abang. Tak tu. Tu mokok nah. Mokok. Nyaman lo deh. Ado kok tu, tang tu. Sabatang lo tinggal ya. Ah. Baa tu. Mangko dia bamano-mano jo. Usaho lah cari karajo. Ado dapek okok, okok bang satang ya. Satang ya, baa namo tu, setia kawan lah, Bang. Habis tu lah cair proyek bang, beko bang lagi. Benar tu? Ya. Ah, deh, deh. Dia mano-mano lah. Deh, deh, deh. Ko, ingat tu. Proyek ko tu. Manuang ka manuang. Proyek tinggi tu. Nah, tu nya. Bamanuang karajo e. Patang si Budi manuang lupo e pulang. Alah ilang e. Bantuak bunyi ka iyo, bunyi goreng den diabihnyo jo, Desemba jo, ha. Talai bantuak ka iyo. Proyek 5 M, goreng urang abih jo deh. Eh, okok mintak di sabatang lo, okok jo nye. Api mintak lo ka awak. Lo ka cayia pajanyo. Sial paja punyo kawan tu. Engko paja ka mai caliak lah. Den andokan lah, iko lah panek den mandok lah. Tadi caliak tampek pulo mandok. Tahu je paja ko lah. Eh, yo mamunah nah pajanyo. Iyolah jauah-jauah sampai mandok, ha. Makan goreng siko, ha, palak jaguang. Nampak yo dia lah. Abih main ni ko. Isuak caliak lah. Nampak dia main indaknyo lah ko. Anggota payah nak dicari kini ya. Sia lah nan ka dicari ko. Namuah karajo bantuak si Topik tu ko nya. Payah juo lah. Cari Topik tu nya. Karajo ado jo buliah. Awak badan latiah nak takao dah awak lai tu. Alai. Ah, kemah. Alah, sia. Tahu urang. Nak tahu ge urang dah. Apa? Ha. Ha. Ya, kang, kang. Ha. Alah. Ya, Dek. Tunggu, Dek. Tunggu abang di rumah, Dek. Abang jemput sebentar, Dek. Astagfirullah. Dek, Dek. Iko, Dek, Dek. Bang malah bisuak paja ko. Yo, munang bana ko. Tadi goreng labiah ko, Dek. Kok sebatang. Awak nak. Pet! Oi! Pet! Weh, tingkarak kini yo bana ya. Nak mengong ge diimbau yo dah. Iko antah talingo nan pakak antah e nan minda kini ko. Alah salah awak weh. Hati lo. Awak ado paralu lo mungkin tah. Hati lah lo. Urusan nak paralu lo. Ko bisnis lo. Deh, paja ko tibo lo baliak aia, dan lah diabihnyo kacang, dan lah kamari ka lagi ko. Kama lai aia tu? Mau urang tadi tu. Alah. Tibo lai e. Yo, kecek antu awak kalau ko. Ado nan sagagah ko den lah. Lai paja ko lah, ndak anak urang, ndak abuak urang samonyo. Tibo cah, tibo lai, cah, tibo lai. Eh, a nan tajadi kini ko. Eh, payah awak, susah awak deh. Eh, yo malah malang nan nasib. A nan tajadi kini kan. Mah satiok sabuah urang nan lagi taruihnyo, so, Bang Pet mah mandi tu, awak ditinggaan aja. Ko sabuah si Metra tu mah diimbau nak mandanga aja lah. Antah talingo nan pakak, antah wae nan pura-pura pakak. Aduh, siu, siu. Nah. Apa ayah nak saya ambil? Oh, nih. Latiah macam yang. Baru mandi macam iya. Kan itulah, banyak nah terangan. Aku yo heran nak ngomong kau. Ado brek. Dah tunggu lo. Ha. Baru mandi macam iya. Sabanyak ko urang di bumi ko mah. Kami mindah sado jo. Mandi macam iya. Tando ati barasiah. Ah, tu, ah, tu. No. Ado karajo tu, ah. Ado. Kadang ado tinggal karajo. Ado? Tu, ado urang rumah karajo. Pindah balik. Kadang. Iya. Berapa? Sari bisuaknya. Berapa proyek itu? Kawan, satiok pulo. Masa iyo awak sagagah ko proyek-proyek ketek? Amuah karajo ndak? Alah, lai, lai, lai. Pambegang bang ni. Indak banyak pambegang, dari payah nak mancari yang tu tadi, indak lo dang mah. Banyak nak celeneng mah. Iyo tambah lah sen. Baa manambah lah, itulah torogong tu mah. Ado di bukang ko mah. Banyak nak urang maindah-indah kang, itu masalah tu. Itu mah kue karajo. Yo tambah lah setek lai. Ah, sapo duo batang Surya. Mau ibu, mau ibu. Kopi sagaleh. Tujuah ribu moteh tambah ai. Hai, itulah masuak ka dalam 150 tu. Rencana kan duo baleh sangah tu nyo. Kira-kira 150 tu lah duo batang Surya tu. Ah, kopi sagaleh, nasi sabungkuih. Lah masuak dalam itu? Lah. Di lua tu lah. Kuantali tu mah. Tambah tujuah ribu moteh tambahannyo. Tambah aja lai. Duo kali makan tu. Anak mau ibu, mau ibu tambah. Ah, pokoknyo bisuak pagi tibo. Lah. Tambah, ha? Iyo, ang tibo indak? Kalau indak, den cari nan lain. Ado di Banyak na carito ang tu. Di tampek lain, be. Amuah karajo. Muah je. Ah, beko urusan kepeang beko tu. Kadang 50, eh. Kadang 75, eh. Eh, karajo sahari. Iko lah den kecek 150. Banyak aja miniang. Maleh kadang-kadang. Iko lah karak ko mode gini ko. Itu kan urang lain. Awak kan kamanakan mah. Kamanakan, kamanakan, karajo, karajo. Beda. Karajo tu harus salasai sahari isuak. Nak main lela lo gin kamai doh. Amuah lo beda kamanakan jo karajo. Samo Iyo, mukasuik e karajo tu salasai. Pitih 150 kau tarimonyo. Jan sampai 2 hari lo, 75 ka gajinyo. Patuka je deh. Ah, ndak itulah. Ha. Namo mandi batambah? Awak kaduan ka pintu, oh. Ah, rasio mandi ado dak, Wak? Ah, kacai. Ah, kan baru palente tangah. rasio, eh. Rasio ka dibuka, eh. Ah, tambah tu. Den tuka je wak ang ko nyo lai, namuah ka doh. Awak rasio awak lo ka dibuka, weh, diagiah karajo rasio awak ka dibuka. Batuka je dah. Iyo, iyo. Amuah karajo ndak? Amuah, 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 amuah. Ah, rasio den kan buka-buka lo, gai. Salah ancam, Mak. Wewe cimpilek kayang tu nyo. Ah, ado amuah, amuah, bisuak tibo bisuak tu. Tapi awak ka bacarito, ciek lu. Ah, carito. Awak ka curhat, ciek lu. Curhat, curhat. Iyo lah malang no nasib awak sahari ini. Wah, nak ampam buka rasio. Tu maleh nah. Indak ko awak bacarito. Ah, ya, ya, sipalah. Ah. Lah malang nasib awak ini. Alah sampik dunia ko, kasuai. Kama awak pai mah kini urang maindah-indah ya, coba. Sobok ajo si Metra, antah dek ai, lari je lansuang ndak didanga, eh. Awak mimbau ya mah. Antah ndak tadanga dek, antah bapapakaan talingo. Ah, sobok ajo Johan takah tu jo. Baru duduak tampak tapi jalan. Waktu gue ilang eh, lari eh. Eh, baa caro tu lah sampik dunia surang je iduik kini lah. Kuntuang tu mani mancari ko mah. Itulah malang no nasib awak. Alun jo paham lai tu doh. Ah, itulah. Awak tibo urang pai. Ya. Alun jo paham lai tu doh. Iyo lah pakak na ko mah. Pakak tu mah tu. Awak ko urang Piaman. Alun tateleang lah tatungkuik awak ni. Pakak ko talingo. Ha? Paham tu beda nyo. Utak tu. Eh, ya, cai. Kalau takah ko. Deh, mandeh. Awak tibo urang pai tu, raso ambiak kaco caliak na awak. Apo salah nyo? Ganteng kecek kaco. Indak masalah tampang doh, jaleh tampang samo jo den nyo. Itam-itam, itam-itam baliak pondok aja nyo mah. Iyo tadi kecek mani caliak kaco, ganteng. Indak, iko ibaraik e ko ha. Ha. Dipancang kaco ditanyo awak ko, baa bana den ko. Atakah tu awak ko? Baa ko lari urang? Awak tibo urang pai, awak tibo urang pai, diimbau urang lari. Iko ko, eh, tu mako, eh. Sasakali tu tibo cari mamak, cari urang tuo-tuo nan lah bapangalaman, baok kopi, baok goreng. Iko basambian ni sadolah, eh. Tak tahu jadi ko. Nan mudo-mudo kini ko, mode ko. Baraja iduik ko yuang. Baa supayo urang ka sanang ka awak, ko ndak tibo awak, urang pai. Tibo urang, urang lari. Ai, ko ndak masuak gaya namo tu doh. Ah, jadi ado nan salah dek awak tu. Apo biaso nan awak buek? Manga sobok samo, eh, apo biaso babuek ka, eh? Tak ado biaso, awak biaso-biaso. Ado pinjam kepeang, eh, gai? Tak ado pinjam kepeang, eh, doh. Ko ado makanan, eh, ado bapupu, ah. Mano urang ngecek-ngecek? Ado. Itu yo sakenek. Ah, itu bah. Itu mako, eh, diagiah karajo, bah, balanjoan urang tu. Takah kini ko, ah, babaok kopi ne, bagiah kuak kini ko. Ka maja kini ko. Tapi kepeang, awak itu mako, eh, ko kalau takah ko carito ko bapotong gaji mo ko nyo. Bapotong lah. Ilmu bagiah. Tapi saketek tingganyo lai. Lah. Jadi karajo isuak ndak? Ilmu lah bagiah ko ah. Tu gaji potong lah. Jaleh awak carito gini tujuannyo ko. Eh, konsultasi mambayia. Lai, lai. Eh, iya, kalau takah ko pere-pere je utak den bapikia, muncuang den masiak deh. Mau tau tak pere je, baa caro ko, eh. Lah. Tapi ini musuh lainnyo. Ha. Ah, takah tu. Awak iduik ko baparacaan. Ha? Baca. Indak pandai lansuang je doh, baguru. Nah. Kalau, ah, alai. Tadi kecek mani baok goreng nak? Iyo. Nah, bisuak baok goreng cukuik. Pipi gaji 150 hari? Uang anu, eh? Uang konsultasi, eh? Tapi baok goreng tadinyo. Ndak buliah, ndak pakai uang konsultasi doh. Beko mau taruh sakali lai. Kalahkan mama. Ah. Nak takah tu tu ah. 130 ah. Baok goreng. Lah. Lah. Alah. Eh, tunggu dulu. Ha? 130 ah. 130. Nak tambah sudah tu dah. Itulah masuak je, eh, baa etong topik baa ko, kamanakan baetong-etong sadolah je. 130 lah mah, lah. Tambah lah ni. Ndak muah karajo, tei. Den cari nan lain. Payah nah dia, lah. Eh, mamak yo nak, yo bana je nyo. 130 ah, awak kamanakan, eh. Jaleh kok majan awak, eh. Baa jadi palente. Eh, mamak, mamak.